«Асъя кыа» ансамбль. «Север — наш край» программа чужан мулы радейтӧм йылысь висьтасьӧм. Сэні коми культуралӧн аслыспӧлӧс нималана шылад. Мы сделали подбор. Ми бӧрйим номеръяс, видзӧдім волысьяс бӧрся. Миян став программаыс бур, яръюгыд номеръяс. На подулын и дасьтам уджтассӧ. Ӧти рытӧн видзӧдысьяс ветласны миян войвыв регионлӧн уна районъясӧ. Кывзасны йӧзкостса шыладъяс выль ног ворсӧм. А нӧшта и коми композиторъяслысь гижӧдъяс. Сценаын «Тундралӧн лов», «Чилимдінса гӧрка», «Кӧр видзысьяслӧн гаж». Гастрольлы мунӧны ансамбльлӧн хор, балет, оркестр. 50 сайӧ морт. Найӧ войвыв каръясын эз вӧвны вит во нин. Видзӧдысьяслӧн гажыс бырис, артистъяслӧн тшӧтш. Но ӧткымынлы тайӧ медводдза ветлӧм. Нервничают, переживают, очень стараются. Полӧны кодь, но ёна уджалӧны. И тайӧс колӧ пасйыны. Кор том йӧз окотитӧны, накӧд уджавны нимкодь. И найӧ окотапырысь тӧдмалӧны важ традицияяс, культура. Ми зэв радӧсь, мый локтӧны выльяс. Синныс ӧзйӧ, зэв бур. «Асъя кыалӧн» гастроль пансяс апрель 6-ӧд лунӧ Воркутаын, Шахтёръяслӧн культура дворечын. Сэсся котыр виччысьӧны Инта, Печора, Усинскын и Москваын. Сэні ансамбль петкӧдчас апрель 12-ӧд лунӧ «Гжель» театр сценаын. И таво вылӧ марафон помасяс, заводитасны дасьтысьны локтан концертъяс кежлӧ. График на самом деле очень насыщенный, потому что мы готовимся не только к гастролям. Графикыс зэв озыр, дасьтысям ог сӧмын ветлӧмъяс кежлӧ. Апрельын зэв уна удж. Лоас хор, джаз, рок-н-ролл апрель 18-ӧд лунӧ. 25-ӧд лунӧ «Парма мойд», тшӧтш ыджыд программа. Зільӧны шойччан лунъястӧг, мед бура петкӧдчыны аслас гӧгрӧс паса воын. 85 во тыран кадӧ котыр нимкодьӧдас видзӧдысьясӧс медся югыд да аслыспӧлӧс петкӧдчӧмъясӧн.